سکینه، عمو حاج حسین و زندون میگای آزاد بیومستی، به خاطر موضوع چیزی. آرش، همین خوبه. دستش بجی و بی تبریم. دستش می‌کنم. آرش، بدی؟ دستش می‌کنم. خندی؟ آرش بزرگ چونه. وقت خوش کنی. بابا، ماشین چی؟ ببین بخورم. این ماشین. نه، این سفت کمنش همین کل نه هم بود. ماشین گوی من را دیره، محل نه، نگو قابل ما کد دیره، دو تا نیست بره. یالا. سلام. خوبی؟ سلامتی؟ سلام. خوبی؟ خوبی؟ سلامتی؟ خوبی؟ سلامت. سلام. خوبی؟ سلامتی؟ خوبی؟ سلام. خوبی؟ سلامتی؟ خوش آمدید. چه زحمت کشیدی؟ دستت درد نکنه. سلام. خوش آمدید. شایان، خوش آمدید. نه، باید می‌خوای. ما توی داده شینی میره میوستی. نه، نه، میاد. قربان، سلامت. سلامت. ممنون. سلامت بید. سلامت. بیا تا خاموش شو. نه، نه، نه. بیا. خالی. نه، بیا شو. بیا. بیا شو. بیا، بیا. زحمت کشیدی، ما خیلی ممنون. نه، هم دوستش می‌خوام. بگش که بیا بشین. چای راست کنی. نه، چای ما خوردی، چای راست کنی، بیا بشین. بگش که تاش می‌خواد بیاره. نه، نه، سر جان. نه، به تیره میرن به در، به بازی. اما روشنش کن. زابه بگوی نفته بیا؟ نه، مالش. سی چه؟ نه، جان. گردگون یه نامه دادگاهی داشتون، بیا بشین. پیش بی قضا و دست. خلاص، ما امیرین این تاپسی که. بی قضا و دست خلاص. امام بیا، خط حاصل بیرونی، هم بی قضا. بابا آدوز کنه. باید بله کنه. حالا. کار درستی همین. بابا، کار می‌کنیم که تا خوش کنیم. Ama ilk başlıyor. Yaşlı. Yürü. آرش تاقصر کرده. آدم پاسم تاکشوا. آدم پاسم تاکشوا. هادی، هادی، بیا. هادی، هادی، بشین. Gel. Bura başı. Orayı da besin. Biraz kalmış. تا استادم بیارم. هذا بعد كنت عن كل كل منه. أنا تحت أقوم أسوي. نه، یه چند دومه راست بودم. خوبه. بیا تا این چیزشو درست. پای گرسته چون کنم. پای دیواره. Ya, düşün, buraya bir yol geçsin. Göster. خوش، بسم الله. حالا چشم، بابا سی تو. یه چه، بابا. بابا سی تو، چشم. برو، برو، برو. Yok. Yok. كيموتيري ما عندناش. می‌بینم، می‌زنم، این بهتر. تا احساس رو می‌برمنش، تخته نمی‌خواهید تا بودی. نه، اون دفعه کاش این کار نمیگو. گاوه نبرو؟ ارداش بوه، چاسو شنیم پاش؟ Ben bu arabayı bakmıyorum. بازی، بازیش، کتاب درست. خودش کن. خوشی چی دستش. سنتش دیو بالانی. بیا، بیا تا زنه کش کلو بیا، جای ما ها. نه، بیا. قد كيلو قصة. چه؟ خاموش. Dice mi? Gel. Gel. خیلی دیچه. نه، پای خود گیلش. نه، والا خورده. تهدیدش روز بارو. می دادان کنه. بیا، هادی. هادی. آها، بری، بری، بری. آها، بری. بیا، علی. بیا. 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 خب، من گول بخورم. یا شده همه دیگه. یواش. ایشان باید باشه. دست درد نکنه. نه، با پس اذیت تو بی. نه، پس اذیتی نرسی. دستت درد نکنه. آزاز تو باشه. قربون. سلام. ادوی ماشین. دویان بخورن تا بیومن، ماشین میرم، باشه. All right. آرمین، میکروفون. میکروفون. بابا. بابا، دستت درد نکنه. بابا.